87.6 Geto FM. Mantu ja iria gwitwa defection. Yes. Kiuria kiria tukwiburia ri, essence ya kuya kwonanua mbere ya antu irari mbi? Ituraragia Muthaura na muntu umwe ugwete mono kiama kia Jubilee mbaru, akambira bau bejite, kethira irari defection, itukwenda kwonwa atongeria ba Jubilee baria bathaganire Miru, nontu we ni umwe obo na atiamenya. Bau arambira uti defection irio nontu ubati kuma kiamene kimwe watonya kingi. Ukathaganwa gi kiu kingi. Kiu kingi. Na njira inkuya tuge bwa mbere ma kuthama igutagairwa na njira inyingi gisiasa. Na rimwe no kwithirwe kinya teka gukethirwa kwi na urito mono kiri siasa cia 2022. Na no kwithirwa gukethirwa kwi na urito utiumba kumenya. Indi mathuganione mono ja antu baria bari kaunti ya Meru, i mbicha iriku untu buu buratigire mathuganione jao? Na inya Kiraitu wengwa na iji antu baba bomba kwithirwa batimutethia siasene cia 2022? No bethirwe inya batiucindana na Munya gitine kimwe 2022. Lakini mathuganione ja antu ba kaunti ya Meru thaa ii ni atia kuri inya uria uri MCA wa Kithi. A Kithi. Tori Bitirikia. Araugire muntu umuume atikara nyomba ikija akamatuka akauma. Akaura. Kuu mathuganione ja antu ba kaunti ya Meru mbicha iria iraumire ni ati nyomba ya waziri Peter Munya geko yaikia itumi ukwona ikimatukwa kana na Munya gakutharuka, no i Kiraitu gakwenderea kwijenga. Yes, yes. Au nio point iria gavana Kiraitu araskoere kiri mathuganio ja antu. Ma antu. Mono mono thaa ii nio point iria nene. Lakini kuuga gwi gintu baria bomba kwithirwa bamureterete gisiasa, bwa mbere ma ndirategaira nkona tiga muntu ta wakiri Mugambi Manyara uria uga ari korito ga siasa. Yes. Na korito kawe ti ga kiringone kana ga kwaria. Ti korito ga siasa kana i korito ga ku finance siasa. Siasa menya, siasa menya bwa mbere ma kwina siasa i kiringone. Kwina siasa iciendaa mbecha mono. Mono. Muntu akabwairia kuringa siasa ikwendaa mbecha. Na strategy. Mono. Na strategy. Nandi Mugambi Manyara na tharimi na biiri kiri biu bio bithatu. Gintu gigwitwa muko na strategy, biu na tharimi abio. Uri no ngukararia gi strategy nontu imbi atuma ari baromba kura na Munya gutuika uti mucemanio, Mugambi araika wenka. Kana keri boardroom. Nura kwira kinya iu ti strategy. Menya ti kwira kwa mbere matwitikiria atiri, Munya nomba ukuchia antu micemanio newe. Mugambi Manyara atomba. Kwou nandi utwe nwathianirie na Munya kenda indi baromba ukuchia bare antu amwe. Bomba ukuchia antu. Aha, buchoka uria nkuga, lakini oiza sawa. Geto FM. Maoni makwa, yani, na kintu kiria kunthiurukia akili. Ukaya kwithirwa Mugambi Manyara na ba Kaberia na bau bangi, na antu, achore ba Munya ba ukweli. Iki nontu barakinyire to a level ya kwamua kuyu kuthi publicly kwonanirua bakuthama Munya bakuya kiri Kiraitu. Na ti bau akiumenye. Tukenda kwaria uma baria buronere Mashujaa Day. Baria just bamwe. Ibaria barenda kulonchwa, baria batirenda kulonchwa. Ibaingi. Na bamuthamite ibaingi mono. I like the word kulonchwa. Aba rena bore. Kenkwathuranire njona kidogo mbere, Muthaura aria. Igita riria Munya acindirwe giti kia gavana, ikwari na kaboria we nyingi mono iria yaringire kithaka. Yes. Era batimenya, batamenya bagetana. Ako jukua CS, ikwari na wirigiro mono that ministry iratonya. Yes. Uni ndi muna akanjukia ambikire antu ana. Na naekire kadhaa. Nekirite ti kadhaa ibakai mono. Inga ti ba Munya bari. Inya ukajukia CC bara ari abo ibabaingi mono. Yani, of course, nkumenya, nkumenya. Kwi bara bombere gutonya na kwi bo batomba kuona kanya ki ministry ire trend. Na siasa ni ikara na gwicho kikara ka kuga, i Muthaura ajukirie na uni atanjukia na itwari amwe twamugambira, twina Muthaura. Nandi kwina gauchungu kara gakumwonia no uregere gutwona, twina alternative ingi ya kugita atia. Lakini muntu ta, angukararie, muntu ta muntu ta nani? Mugambi Manyara. Mugambi Manyara. Ari angukararie thirikarini. Vinya ni au nio nkwenda umukararia. Bwa mbere ma wakiri Mugambi Manyara nathuri chairman wa Kenya Industrial Estate. Yes. Nathuri ni untu bwa urito bwa kiama gia PNU na siasa iria baringana na waziri Peter Munya. Kaberia, Peter Kaberia, nathuri chairman wa Kenya National Trade Corporation, KNTC. Yes. Na athuri ni untu bwa urito bwa PNU na siasa iria baringana na Waziri Peter Munya. Kinya mwekuru wa Kaberia i sub county administrator. Ntukiaragia thaa ii. Ii, tukiaragia thaa iji. Na andikirwe igita iria Waziri Peter Munya ari gavana. Nou wanenkerwe ngugi permanent. Ni permanent and pensionable. Na ari o ngugine o iria. Kwou ukeja utegera antu baba batikuuga ka batigunikite mono na Waziri Peter Munya kana na siasa iria baringa. No kwithirwa kwina bungi tutikumenya. Na bumbu ibu butiumba kwirwa kienine. Lakini inywe Waziri Peter Munya nabwirite ukira uu agachiuria. Nontu guritegerwa gukona uu no uri senator we, uu no uri deputy governor we, na ti bau bonthe ka bakumwebera. Mbicha iria ikuringwa mathuganione ja antu ni muntu ukumatukwa ta muntu wa murimo jwa mutigiri. Wina murimo jwa mutigiri. Kagumba kwithirwa kwina players bangi other than baba tukumenya kiri gicangasa giki? Bari involved siasa. Kiri kwirwa ba thini bo support Kiraitu. Kaumba kwithirwa kwina antu bangi baumba kwithirwa bangi bakumwira ita tere rwa ati Kiraitu ngavana na antu bawe. Tuge for example ta State House. Kaumba. Wa mbere, maimbiji Waziri Peter Munya na President wa nthiguru iji bati thina. Bau ibombaga gwitaniria ngugi bwega. Nkwenda gwitikia Waziri Peter Munya, uu niwe muntu uria aete gitio gikinene. Niwe womba umwira akaigua. Atikararitie. Lakini kuuma au ntikwona jeka kwina ungi. Nandi gukeja kwithirwa kwina antu batumi. Batithirwa batumi kuuma State House. Indi no bethirwa batumi kuuma Karen. Na ndirauga ibatumi. Ari. Na kinya batithirwa batumi kuuma Harambee House. Indi no bethirwa batumi kuuma Harambee Annex. Na njira ingu ikuga No withirwa batumitwe munini wa rais. Ai, munini wa rais. Na tutirauga na tumene. Lakini omba gwatuika kwithirwa. Geto FM. What if, for example, kegua kinya yo no strategy? Antu baba bari ukaya kuthwa na antu ba Munya, ba ndamu, lakini bakaerwo, bakamua kabathi gwa Kiraitu, bathi bakare akubi nwe. Team Kivuruge. Bamuthome, bari akubi. Bas, bari Kenda bakara kumutharia, bamutharie kuuma ndeni. Kuuma ndene, ankwire, antu bara riria baraloncherwe. Kinya Kiraitu arega kuthithia nabo kingi kairi. Guti no bageta. Nontu kampu e Munya itibetikia kairi. Na inya Kiraitu akabenga narua. Batiumirie obwira iturengerwe. Bagatura baumiritie mathina mao. Baumiritie. Antu baugae bau betere gwa Kiraitu. Nontu bwa mbere ma, antu ba Munya batibetikia kairi. Batetere kienine na baloncho antu babona. Kwou nkwenda gwitikia antu baria ugetera bakinya akui aria bedroom, akui au, kampu na Kiraitu. Ona Munya nathire NASA kiumia kimwe. Ii. Kiumia kimwe kai weekend. Ntuku ithano. Design ile Munya ndio wacha niende hivi. Na kam. Nukumenya imbi itumi agirirwe. Agirirwe nontu nio kura acietete ochokerwa. Nandi bamenya muntu ari NASA agatutharia mono na tuchokete ndebene. Tu NASA. Na watichokete ndebene kairi kura cia president. Na ndikio giatumire agirwa, ikeja kwithirwa kura iria itachokairwa, umenye arindita NASA, na kinya o thaa ii arithirwa ari NASA uturimugira. Nwe kethirwa i Munya thaa iji atibagira nontu uti gintu kiri mbere aja, akwenda jeshi ewe yonthe. Bau no auge inya akubaejana na au buru. Na ria kinya igita, Acherie kaboria ingi. Agachwa jeshi ingi. Kwanza ndira wonere Munya kura ciatangazwa gwatuika ti gavana. Kuri antu ba murugire urio ba Munya bawe ba ndene mono. Na haraka mono. Lakini bendera ikwija. Bamwe bamurugite ibo baringagwa mbica na ngari iria ina bendera. Ndakwira. Nontu kwi bo bari bomwebera na bamwe bambiri inya kwarangia ungi, jeka Kiraitu niwe mwega. Lakini bendera ikwija, bamwe ibachokere. Na kwi bangi batachoka buru. Kwou kuri antu bejite nontu bari achore ba gavana. Ti achore ba Munya. Ti achore ba Munya. Kwou nandi Kiraitu akwa gavana. Batirachoka kwa achore ba gavana kairi. Nandi baria bari achore ba Munya na antu ba Munya nontu bakuchitue igite kia gavana. No mwanka bamwebere. Na kinya Kiraitu noe baria bendete gukara bari achore ba gavana. Bari achore ba Munya riria ari gavana, no mwanka baikucha kuche kiwe kenda batuika achore ba gavana. Na wira muntu ethirwe na achore wari ukuragura kamuchuba. Ni umenya tubecha twathira. Ari riu twitara contractor. Menya waziri teka kwejana tenda. Tenda cia thirikari ciejanairwa kungi. Lakini gavana na kwejana tenda cia thirikari ya county. Direct ya reo au thirikari ya county. Kuu kuri achore bethairwa bari achore. Na inya gavana aria bari nontu ibatuthikiragia ibamenye kuri achore bari achore bao. Nontu bena ibo gavana tenda. Na ibo bakwejana tenda iria. Kuri inya bamwe mbiji contractor. Batwire gwita ngugi iria nene thirikarine ya Munya. Na thaa ii nobo bagwita ngugi iria nene thirikarine ya Kiraitu. Bau ni achore ba gavana. Uria ukeja, ni achore bawe. Augaga urakagura mama nwe baba. Baba, Tharaka Nithi kuja ona igukari uu. Baibo beta ri. Wana Tharaka Nithi. Kwi achore ba gavana. Wana Tharaka Nithi kuri bo bari kwarawa muno. Na thaa ino na achore ba gavana muthomi sana. Baibo. Kwi achore ba gavana. Ruju gukeja. Babu ta achore bau. Na achore ba thirikari. O iria keja. Were kaya. Wana ruu bakathongera gavana ungi. Bakaigua bari ku. Kabisa. For some reason. Ibo wona ri campaign cienderete. Tuge nandi ugwe Muthaura na John abucindana, ugwe ukathithia harambee mahali fulani, uchwangirwe tubecha twa siasa, John akathithia wendera. Uju ajukagia milioni 2 akagania. Imwe Muthaura, ingi John. John. O kenda thirikari. Ugutige ugenta u support na ugutige ugenta u support kenda uria ugatonya kibui. Akamenya ndi. Mbona bendo we. Kanyamo. Mpenderea gwita na mbere. Kanyua ka mwisho mwisho. Nontu nkona thaa cietu cikuthira. Mukuru mwithi gukira muno, ntikumenya ata. Ari, kuuga uria nkwenda kuuga, ankwendaga kuuga ri? Gwa uko ua. Urokagura mama. Twenda ndi. Bas. Geto FM.